g'a sheh ve, k'o mawˇ g'uiˬ baˆ kaꞈ yawˇ hkawˇ g'a na ve, a toˍ heˆ teˇ hpaˍ te ve maˍ laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ maˇ caˇ ve chaw yaˇ te maˇ g'a ve, chaw yaˇ maˇ yonˍ g'a ve, awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'o G'uiˬsha te ve law tehꞈ g'a mawˬ ve. Hk'e k'o, a shu taˇ liꞈ hpu k'awꞈ k'ai taˍ peuˬ ve a, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkeˍ tuꞈ paˍ 10 g'aˇ htaꞈ gu na piˇ ve chi awˬ hk'e le, k'awˇ g'aˇ awˬ pon awˬ leuˆ ve law k'oˆ ve ce. Teˇ g'aˇ ceh le, awˬ dawˇ nawˇ ve, yaꞈ ma teˇ nyi ma Yeˍsuˆ Hkriꞈ la ve chi hk'e chaw yaˇ htaꞈ g'a ca la ve, shaˍ ve haꞈ hpu lo na e le hpehˇ k'ai ve chaw htaꞈ g'a ca ve ce. Nyi ma teˇ ma tuꞈ hkanˍ ve chaw htaꞈ g'a ve le. Yaˇ tuˬ shu ve chaw maˬ yaˇ maˇ baˬ, oˇ ve caˍ piˇ k'o yawˇ htaꞈ caˍ piˇ ve k'oˆ leh ngaˬ hui taˇ kaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ. Sehˉ maˬ bon teˇ geh lawˬ ve lehˬ, bon teˇ geh lawˬ ve leh, bon teˇ geh lawˬ ve lehˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ kuˬ ve ce. Ngaˬ hui bon lawˬ ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ bon piˇ ve, Yeˍsuˆ htaꞈ kuˬ leh, mehˆ cuˉ paˍ hk'a shuˍ a ciˉ kaˬ laˇ-oˆ, kuˬ na-e laˇ-oˆ, kuˬ piˇ chehˇ ve, kuˬ chehˇ ve. Awˬ maˬ teˇ maˬ Yeˍsuˆ htaꞈ k'aˉ piˇ ve le, maˇ mehˆ taˍ, G'uiˬsha a puiˉ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve htaꞈ le, yawˇ ve caˇ paˍ maˇ k'oˆ, yawˇ htaꞈ maˇ yonˍ maˇ k'oˆ, gu na-e piˇ ve le, Yeˍsuˆ htaꞈ k'awˇ g'a k'awꞈ hk'e maˇ yonˍ ce maˇ bon hkawˇ maˇ yaw te kaꞈ gu na-e piˇ ve yoˬ. Maˇ yonˍ ve htaꞈ lawˇ nyi ve, Yeˍsuˆ htaꞈ beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve hk'e hk'aw lo teˇ nyi a shuˍ htaꞈ yawˇ htaꞈ shehˆ pawˆ hk'a gaˬ lawˇ nyi piˇ ve. Hk'e k'o, yawˇ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yuˬ leh g'aˇ hteꞈ tawˍ daꞈ ve, nawˬ ngaˬ maˬ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ na, hk'a dehꞈ g'aw leh hk'a dehꞈ tawˆ daꞈ. Oˇ hk'e ve a shuˍ htaꞈ beˬ kaꞈ ngaˬ hui g'a shuˍ htaꞈ ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve. Hk'e k'o, hkeˍ tuꞈ paˍ 10 g'aˇ gu na ve kaꞈ teˇ g'aˇ ceh tiˉ bon hkawˇ yaw la ve chi a maˇ ve le. 10 maˬ teˇ maˬ hk'aw k'oˆ ve, bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ la ve teˇ g'aˇ teˇ ceh, teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve yoˬ. Chaw chi teˇ g'aˇ kaꞈ G'uiˬsha venˇbaˆ hpehꞈ ve leh, a shaꞈ awˬ suhˉ piˇ ve ceh. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ naw k'ai ve awˬ hk'aw kaꞈ k'ehˬ jaˇ, chaw kaꞈ maˇ jaˇ, pehˬ awˬ jaˇ, ha lehˬ jaˇ, venˇbaˆ te ve yaꞈ, shu kaꞈ ca tawˍ maˇ g'a ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ piˇ kaꞈ maˇ na ve, yaꞈ hk'aˇ teˇ g'aˇ ceh tiˉ le, k'oˆ yaw la ve. Mvuhˇ naw ma hk'aw k'ai ve awˬ hk'aw chi k'ai yaꞈ nyi chi k'oˆ-e, ca mawˬ leh lo chaw a ciˉ teˇ cawˬ ve chaw 10 a k'o leh piˇ taˍ k'awˇ g'aˇ le, a shu yawˇ a loˍ hk'aˬ ve le, G'uiˬsha htaꞈ bon hkawˇ maˇ yaw ve chaw hk'e, G'uiˬsha htaꞈ venˇbaˆ hpehꞈ piˇ maˇ g'a leh le, a shaꞈ suhˉ maˇ g'a, teˇ g'aˇ a shaꞈ suhˉ g'a tuˬ ve chaw, Yeˍsuˆ kaꞈ g'a kuˬ jaˇ leh, yawˇ ve venˇbaˆ Yeˍsuˆ hpehꞈ ve k'o yawˇ ve a naˍ hk'aˇ na-e ve yoˬ. Hk'e k'o, venˇbaˆ k'oˆ ve chaw hk'e awˬ hpfuhˇ ma lonˉ hpehꞈ ve le. Awˬ to chehˇ sha, yaꞈ hk'aˇ chaw teˇ g'aˇ lehˬ miˬguiˬ jaˇ chaw, venˇbaˆ ve awˬ hpfuhˇ ma cawˬ ve, kawˇ co laˇ htaˇ k'oˆ ve awˬ hk'e, chi lonˉ ngaˬ hui awˬ hk'aw cawˬ kaꞈ le, oˇ ve maˇ maˇ cawˬ ve k'o maˇ mvuhˇ naw. Yaꞈ hk'aˇ venˇbaˆ ve awˬ hpfuhˇ ma mvuhˇ naw cawˬ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ ve, ngaˬ hui g'a kaˇ chehˇ, ngaˬ hui g'aw chehˇ ve le. Ngaˬ hui kaꞈ hk'aw lo ve ngaˬ hui laˇ awˬ yaˇ ve k'awꞈ jaˇ, chi ve hk'aw cawˬ ve le, yawˇ ve venˇbaˆ ve hpfuhˇ ma mawˬ ve, a neˇ ngaˬ hui zawˇ tu laˇ htaˇ teˇ shawˍ ga loˇ hk'aˬ hk'e k'awꞈ baˬ taˇ. Hk'e k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve htaꞈ venˇbaˆ awˬ hpfuhˇ ma cawˬ k'oˆ leh hkeˍ tuꞈ paˍ k'awˇ g'aˇ ve ma k'oˆ-e kaꞈ le, bon hkawˇ maˇ nawˇ k'awꞈ na puiˉ ve awˬ suhˍ shaˍ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, co ha gu na laˇ ve chaw hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kanˇ paˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha leh teꞈ lo la ve le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh ve htaꞈ g'aˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ venˇbaˆ htaꞈ g'aˇ ve k'oˆ leh, htaꞈ maˍ taˉ la ve yoˬ. Chi pa taw le, bon uiˍ jaˇ k'oˆ la ve teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve chaw hk'e, a shaꞈ awˬ suhˉ g'a ve chaw hk'e, nawˬ yonˍ ve nawˬ htaꞈ gu na laˇ peuˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Mvuhˇ naw ma ngaˬ hui kaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yonˍ ve chaw hk'aw hk'e, G'uiˬsha ve htaꞈ chi nyi hk'aˇ suh tuˬ le, G'uiˬsha ve a loˍ biˇ tuˬ le, hk'a caˇ awˬ hk'aw maˇ hta ve htaꞈ nyi hk'aˇ suh tuˬ le, yaꞈ nyi mawˇ ve htaꞈ, bon maˍ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ ve teˇ g'aˇ le kaꞈ, taˇ leuˉ piˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ la ve a yeˇ uiˍ jaˇ ve a shehˆ ceuˬ hk'e tiˉ a lehˬ bon hkawˇ maˍ la ve mvuhˇ naw ma awˬ lawn le, leh pa venˇbaˆ yaˇ miˇ a shaˍ tiꞈ la ve na ve k'o htaꞈ gu na ve jaˇ ve, chi pa taw hk'e, a tuˬ heˆ teˇ maˬ ve a, ngaˬ lehˬ G'uiˬsha yoˬ, miˬguiˬ mvuhˇ naw teˇ shehˍ hpaˇ chaw yaˇ teˇ g'aˇ le kaꞈ ngaˬ te taˍ ve yoˬ. A shaꞈ awˬ hkuiˉ peuˬ a shaꞈ shehˍ hpaˇ hk'a hk'e kaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ tehꞈ, chi hk'e bon maˍ laˇ ve awˬ bon jaˇ teˇ g'aˇ le kaꞈ shaˍ ve yoˬ.